That's so lovely. Madam, ẹ wa gbe. Inu Asake na rhie rhie gbe ọga nẹ. Asake wa gbe. Asake. I too go love you. Hey. Ọdamwẹ na gua gbe wọn Asake. Ọ, ẹkua ẹre ne ma ku oro. Ẹ jẹ Asake kẹkẹ Burna Boy kẹ. Asake wa sin wan. Ọdamwẹ na. U like Asake. Ẹ lẹ tọ. Ewe. Ebe ẹdẹ ẹdin ẹre wọn. Asake la ẹre. Asake, my beloved. You no get to boy. Hey. His Excellency, my Crown Prince. Kọ. Ẹmwata wa nọ. Wẹ wẹ, iho ni wa mu, ni mu awards ne artist eva. Kakabọ wa like iran, wa wẹ iran kakabọ. Asake, kẹkẹ vbe Burna Boy. I vbe ho nẹ, ne I ya vbe surprise ovbi mwẹ. Rhunmwuda ọ khian wẹ birthday vbe mwẹ ne okpia. Ah, it's going to be awesome. Very surprising. Wa kpọnmwẹ. Enu saba we do, enu wa do ru, wa gbọn ẹre wa na khin na. Mẹ a ru ẹmwẹ mwẹ a si mẹ, mẹ ọ si ẹe. Lahọ, u vbe gu mwẹ vbe tama avbe ibiẹke igbama avbe iran ni rre ẹvbo na. U mwẹ khama iran, iran ghe kọ ye o, iran ghe kọ iran je. Sokpan ne ọ rhirhi ẹtin gu mwẹ miẹn ọẹn, I vbe mwẹ emwi ne iran rhie nẹ. I vbe mwẹ emwi ne iran rhie nẹ, mẹ ho ne ọ nian gbe iran, gu mẹ fi iran a die emwa. Ẹdẹrriọ, uzẹbibi khian gha nọ. That is my nobi. Ọ ma, wẹ sila o, wẹ mianmian o, wẹ khama iran ne ọ rhirhi miẹn ọẹn. I vbe mwẹ izọhọ kherhe ne iran vbe rhie ne ọmwa ne ọ miẹn ọẹn. Oye. Mẹ wa mudia hẹ wa si ẹ. Mẹ. U sẹ vbe do sa mẹ. Iya, wẹ mẹ, mẹ like wẹ wa. Eh? Wẹ bẹghe mẹ, a wu mẹ so, a wu ne ya kọnọ wẹ, kọnọ wẹ, kọnọ wẹ, kọnọ wẹ. Mẹ so area o mẹ, wẹ fia ofo. Mẹ so area o mẹ, wẹ fia ofo. Eh? Ẹ wẹ vbe rriọ na. Okpia, okpia wẹ vbe ọmwa, ọ na ya okọnọ, kọnọ. Okhuo vbe understand. Ẹhẹn, wẹ okpia na, ọ wẹ mẹ mẹ. Wẹ mẹ mẹ. Ma bẹghe wa rhie ẹghẹ nọ, enu kele agbada bidi fo nẹ. I ke khuẹn nẹ mẹ. Wẹ mẹ agbada bidi wẹ kele. Uwu wẹ wẹ ne mẹ. Owẹ wẹ kpa nọ vbe osa na. Wẹ vbe winna ne uwẹ a winna. Wẹ na ma do mudia khọ khuo. Wẹ u khian do tama mwẹ, uwu wẹ ne mẹ. A na vbe wẹ na vbe mu kpa mu wẹ ne ghẹ. I wa vbe kẹ iguekpa. I vbe wo kele, I vbe do gualọ iyobọ mẹ ma. I vbe wu wẹ ne house boy. I vbe wẹ ihe vbe lele, no, that you, u vbe wa fe. Abi? Thank you. Thank you for your response. Guy, ni gu wẹ gbọn. U bẹghe cooking. Eh? Iran wo ne ya ghe mwẹ. Ọni zẹ kọnọ mwẹ, kọnọ mwẹ, kọnọ mwẹ, kọnọ mwẹ, kọnọ mwẹ. Ya rria aro nẹ, ọ wa gie, ẹdẹ ne ima rria aro na, ọ mu. Vbọrọ wẹ gbe na? Mẹ ma like ẹre. Wẹ mẹ like. Vbọrọ wẹ gbe na nọ na rria aro nuẹn, vbọrọ wẹ gbe? Do a ku yọ, ku yọ. I ku yọ wẹ, I ya ku yọ wẹ, wẹ ghi na ẹne gbe mwẹ. Wẹ na vbe fiẹn rae na. Mẹ ghẹ gha lele uwa vbe a fiẹn rae ne ima vbe ruẹ. Dọlọ ẹmwata. Ẹdẹ ne uwa kue gba. Ne ma miẹn emwi kpa. Ọ ma, ọ kpẹkua ẹkan. Ọ kpẹkua ẹkan, ya ye yi. Ne uwẹ ni ghẹ sa mẹ, de ne ikpa ni gha sa mẹ vbe yọ re. Ẹmwẹ na kpa gba yi. Iya, uwẹ wẹ nene emwi ẹka vbe iwinna ne iran mu ne owa, ẹkhọ wẹ na ru. Ẹ wa ya yẹ mẹ. Ẹ ya lare, ẹ ya ta ẹmwẹ, ta ẹmwẹ, mẹ ọ si ẹmwẹ na sa mẹ. Come on, madam. Come on, madam. Ẹ vbe rọkpa. Ya wẹ, ẹ vbe rọkpa. Madam, ọ te mwẹ secret kpẹn, ne I ru ni tama wẹ. Ne u la wo secret ne a tama wẹ na, ẹ gie ọmwa rhọkpa họn ẹre. Ive erha mwẹ ne ọ biẹ mwẹ rhan vbe otọ, ne ọ zẹ mwẹ rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ ma kpannọ mwẹ kua. Ẹn? I ma te secret na ma ẹdẹ. Madam, ne u la wo, ne u la secret ne a tama wẹ na, lahọ, yo Osanobua rinmwian wẹ, ẹ gie ọmwa rhọkpa họn ẹre lahọ. Ta ne a danmwehọ. Okay. Madam, wẹ i miẹn eke nẹ, e house boy na mu dada ye unu. Emwi ne I ru ni khama wẹ na hin wẹ, ima gele fe, ima fe ye obọ mu eso. Igho rrọọ, ẹ i te gualọ igho ra ghẹ iwinna house boy họn mwẹ, ẹ i na do wẹ house boy vbe owa wẹ. No, uwa ya disgrace. Igho rrọọ, I gele fe, I fe ye obọ mu eso. Igho ne ọ gualọ yi. Egbe owa na almost 4 hours ẹ i mwẹ. Just ima ọnii da na do miẹn wẹ, I do a show egbe mwẹ vbe iwẹn mwẹ igho, egbe ọre I do gu okhuo guan na, ọ wẹ iran rhie mwẹ igho ọkpa. So, eni ya ima ọnii sunu, I gualọ okhuo ne ọ love mwẹ vbene I ye na, ọ si ye na do wẹ house boy. Wẹ ọ ke wẹ ka vbe imagine wẹ, vbene boy na mu sese ọre sọguọ sọguọ, normally, I so okpia, I so okpia. I mu dread yin, I do wẹ house boy, I do a ye egbe ọmwa kpe toilet, kpe otọ lele wẹ a. Ọ ma, ọ ni ma work. Just I ma te ru ni tọ na ni ma wẹ, but I do rhie emwi ne u ya ru da mwẹ, u ma da mwẹ, na wẹ ne I do khama wẹ, madam. Ẹhẹn, ọ ghi na vbe bolo fua. Madam, ọ gha mwẹ dọkpa. U na receive call. U yerre, u na receive call vbe iba ẹre. U na sunu Asake. Kẹkẹ Burna Boy. Asake, I gualọ ọmwa ne ọ khian gbe te iran rre. U need iran. I kakabọ, I wa need iran. Madam, if I want to shock you now, Asake tobọ ẹre, ọ gu uwẹ rre. Ẹ ma fa. You won't believe me. Asake is my senior brother. Asake. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ẹre nọ. Mọ sponsor ẹre. E music ne ọ kpe ni, mọ sponsor. E record label ne ọ ye, mọ yan. NBMWS, mọ yan. Mọ zagbọn ne ọ ma. Ọ ye vbe obọ vbe ẹdẹ ne na. Mọ pay ye flight ne mọ ye ogun akon. I ma ro ni, ni wa disturb vbe ẹdẹ na, okay, ni say madam, yeah, maybe ẹ dọkpa ya, do khama wẹ, yes, it's my brother. Ẹmwẹ na na go and show egbe ma. Understand? So, ọtẹn Asake wẹ wa khin? Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ. I sponsor everything. The music vbe ẹdẹ ne na agbọn, ya fẹfẹ tie, yo tie re, mọ sponsor ẹ khian. Sokpan, iran gha tama mẹ wẹ Asake ovbi Yoruba nọ. Ee, ovbi Ẹdo wa nọ. Ni ma ta. Ni take the full name fo. Asi okhuo ọba Evbakọe. Ọ na rhie erha ima ne ọ biẹ ima. Evbakọe na rẹn ne irẹn tobọ irẹn. So, ọ sẹ ọ na rẹn Asakọe. Just wẹ emwi ne ọ sẹ na na te Asake. Wẹ music a, I gha blow nẹ vbe music a na te. Ah, igbo ye wa re kra. Asake, no. Asakọe. Erha ima wa ye vbe family, we no dey show ourselves. Jesus. Eh. Yeah. Vbene a viọ otọ, I ma gha tie Asake oke kẹdẹkẹdẹ vbe a dee. Yeah. Ba viọ na ye otọ. Madam, yo Osanobua rinmwian wẹ, yo kọ dudu akpama ya rinmwian wẹ. I ka khama wẹ ban, I ke suẹn te emwi ya fẹfẹ ni ta na. I khama wẹ na wẹ, ẹ gie ọmwa rhọkpa rẹn secret tama wẹ na. I ma ro ne iran ya fẹfẹ do a via oyọ mwẹ egbe, rhunmwuda family ma gbẹn, so avbe family problem is that lady man. Ọ si ẹ, eni, kene ni lare na na fi ẹwẹ rhie Asake, ẹ na hin na. I wẹ no, I ma ma ro na ro do a rhie ima egbe. Ọma, ọma, irẹn mwẹ ne u kha re. Ya vbe increase salary wẹ. Madam, I can, increase ẹ. Madam, I can pay you double. Obẹ gha vbe igho ne u pay mẹ ni kẹlẹ ra dee. Orphanage ẹ viẹ. Every month I pay orphanage ne Ọrọkpa. So, madam, give me very. Ya wa gu mwẹ tie Asake banban. Vbene imẹ ghẹ ọ rrie show vbe Lagos na nia. Ya tell me with that show. Stop it! I don't want you to go to that show. Ulule, e plane ọ la wẹ ne ọ reverse with them. Private plane, ọ la, private plane. Vbene ọ ye na, emwi ne emwi na rhọkpa, I ye ta, emwi ne emwi na rhọkpa. Madam, you Wo ni make a increase salary wẹ a? Madam, wẹ sẹ salary a ye? Eh? Igbi ma kata ma yo ti ya, iya this guy. Madam, madam, see, madam, ni wina me, wina. Madam, madam, I will put you some point. The secret is not your mind. Waka waka no loss o. Hey! Wetin man go do? Hey! Waka waka no loss o. Wetin man go do? Eh, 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 eh. Wetin man go do? Egetima wa be si ọ, ọ si nwe Burna Boy na. Egetima si nwe Burna Boy na. Ọma, ogun agbe egetima na ban. Eh, get up, get up. Waka waka no loss, get up. Oh. Wetin man go do? Gunu, gunu. De what problem you have? Dem no problem you have. Eh? Me de what na who one we so ni? What problem you have? No na get one me we na. Eh? Me ma ka one we, de we no si nwe Burna Boy, man. No, si nwe Asake. Eh? They no devil. Hey, one, that don't get like, that don't get so. Eh, when you got so nwe Burna Boy, man. We are si nwe Asake. Ah, ah. Waka waka no loss o. Eh, I go we Burna na who me. My brother, Burna Boy ti wa like guy ni. I wa be take care na hotel me. I want money. So, I want get so wa. Ya be are office we wanna. I want get you so. Wetin for semester one ni ma like na. Eh. The man want what. Yeah, the first, and the customer we there no si nwe Burna Boy, man. What? Oh my, iya, you man no me payment the month now. Hotel. Woman no me payment the month now. Eh, wo we ma ka lo. Eh, the more we matter. More time no se wo wa na. Ayo. More time no se wo wa na. Ofo. Ya, wa we gbe si nwe Burna Boy, man. Iya, fan bet na ya bolo egbe. Brother, o try. E training soldier, je, bro, le, ke do ke ku me fo abo. Nu ye training soldier na. Well, do we gbe, wa try. We, e wa ka lo si ne Burna Boy, ta, we na ya mi. Yeah, ni kama we kede na pa, a si nwe Asake. Brother, because wa si nwe Asake, u be ge ovie re a die. Asake gha gie. Eh, u wọ da Asake. Yeah, e good no ra kun ni. Una ye mistake, una ye mistake de, or u ye mistake ti vọ kpa. U ya hiọn. Agbọn ma wẹ nẹ. Eh, ma no ma wẹ gbera ni. Eh, wo nu wu you say. Eru, ebe na, ebe nu nya gbọgbọgbọ ne ya wa Asake wa na. Eh, ya wo lo sara gbe pa ya ko akọ, ya ko. Wa gbe wa gbe. Eh, wẹ ni. Wa gbe o. Waka waka no loss o. Wetin man go do? Hey! Waka waka no loss o. No be a hiọ re vbe na. Wetin man go do? Do, do, do. Ma ne ya kha, wetin man go do? Emi bu no gbe ati u. Wa o hua. Asake gbu ẹ. E boy na ya poison e company na. Waka waka no loss. Hello. Asake, wo ye? Eh, Lagos ni o. Eh, the Burna Boy wo. Make sure those are my boy. Eh, how far? Eh, Davido, Davido we Wizkid wo. Eh, Davido we Wizkid yan wo. Okay, yan different. Alright, problem at all. But Davido fuck up o. You ma believe wey Davido, what make you, gbọ ni, eh, boy, I want back. Ọ wẹ irẹn mu Davido vbe show. Ọ wẹ Davido ma rre, ọ ma vbe tama irẹn, irẹn dee. And akọkọ ya rhie igho nene. Ọnii ma na wẹ iran te ya, iran ya arrest ẹre na vbe ne ọ si a re. Mezọn, emwi ne I rhie tama ọ ya wẹ emwi, iran ya ne ọ si a re. Ọ wẹ problem ẹre na wẹ ya miẹn. Ya gu ẹre guan. But we are me Davido tama ne ọ tie mwẹ. Mọ, wẹ ne ọ tie mwẹ. That's my guy. And my everywhere good. Afa, level ni ni gha kha ma wẹ ni. Ya yọ clear, wa rhe rhe na. Ama fe na, okay, show ni, once we wa through na show ni, you are coming back to Benin. That is Asake, my guy. Everywhere good. Mọ tama Davido ne ọ tie mwẹ o. Yeah, they call me. We need to talk. Yeah. Ine wa gualọ ne ekpo mọ rria, ne ekpo mọ rria dee. Ọna wa rhie unu kpatata. Hey, mẹ a vbe ye vbe ọtian Asake na rre. Hey, Asake si mẹ owa nẹ. Hey, a gele vbe na gualọ vbe Sokoto, ọ rre ẹkpo Sokoto. Ẹ ọna wa khin na. Ine wa gualọ kẹdẹ ne mẹ ẹghẹ ọtian wa rhie mẹ owa. Ah, baba wẹ sẹ o. Ijosa. Ebo ẹre, anytime ne ọ do ya entertain me one, I'm always having joy. All the joy, man. Why, why, why? I go Cecilio. Cecilio now I go. I see one girl for my daddy house. I see the girl for house. I give the girl, the girl don't think nothing dey talk to am, tey tey, the girl dey fall, e dey fall for me. Let me say, the girl say, wetin happen? I say, now withdraw money give you. Say, the girl say, e dey hungry, e dey call for where e no wan chop. Let me carry am go where they say POS dey. I reach POS, I withdraw one five give am. Let me tell the girl, wetin me need, e no wan give me. Me need am well, well, well. Now the girl say, the thing e don sound gba, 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 gba. The girl say e no fit give me. Eh, today, today, e no get time today. Now say, I don already give you one five. E no wan give me wetin me want. Let me say force the girl, I force the girl, I hold the girl, the girl throway my hand. I hold am, the sucker throway my hand. Let me say force the girl for ground. Me wan kiss am. The girl say, the girl no. Me wan put am for him lap. The girl, he throway my hand. Let me say force am. I force am, let me fall am for ground. Gbe. I fall am finish. Then the girl say, people dey come. You know, people dey come, no see us. Nothing, people no fit see us. The girl dey jack, dey jack, dey jack. Me wan put am, me wan kiss am again. Then the girl say, back me two for here, back. I wan kiss am again. Now he back me for here again. I wan put am for here, then he back me. I wan kiss am, now he back me for my mouth. Let me say, leave am. I leave am. Now the girl say he wan go, he no wan tell me, no, he talk am, he don catch am. Now say, they no, the wetin you dey do, I no like am. Now the girl say, comot. The girl comot, the girl, I reach house, the girl dey look me gbọ, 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 gbọ. Na the girl, na rape me wan for rape the girl. End up be one thing, one thing, don for catch us. The girl say me wan rape am. The girl no fit shout. Hey, me, for example, people go catch us for that place now. Na station me for dey now. Yeah. Okay, where, where? Wetin me do am? Wetin me do am? The girl, sucker dey beg am, say e no vex. The girl, me and the girl no dey play again. We no dey talk again. Na if the girl take chop my one five, one five go like that. One five no gele one. That one five, e pain me. E pain me finish. That one five, e just pain me. Dem no dey pluck money. That one five, e pain me. I go POS, I go withdraw, give am, wetin me need, e no give me. I wan sex, e no give me sex. Wetin dey happen? E no work. Me wan sex, me wan sex, e no give me. Wetin me do, I no know. Now, now, I need the girl well, well. The thing don sound. E don sound well, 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 well. I no know wetin I wan take do am. I say, now, I go hotel now. Me no like hotel girls. Dem no dey baff. Dem dey dirty. The one me dey like, clean girl. That one, na babe, I just toast am. The girl work me for, but I just lash am. Me and the girl dey house. Na me dey find. No be money you go show wey one five for hotel. You know, person man, you just chook am put now, you pour now, the money don expire. Di o wẹ ni, hi wa ya ho, eh. Abi ma na, abi. Ah. Okwe dion ma. Egbe mi je na. Okwe be ti dion me. Me na man, na me go senior woman. Na me go put am, wetin me dey talk, that girl, you go dey follow me, I quit. Yeah, I dey talk to you. Yeah, I go need get one. Any reply me. The way that first day I see that girl, e dey fall for me. Agba. E fall for me finish, I no talk to una, I start take go house. The sucker that I go meet am say, wetin? Let me toast am. The girl say, wetin, wetin you want? You no dey like, yeah, like okpia no gbin wen. Okpia no mete, okpia no me, ni ya no e wori ni yen. Yan gha nọ wọ na ni ọ de ni yẹn. Yan gha nọ dukpọn ni ọ de ni yẹn. Yan gha nọ mẹ nọ ri ghe to ni ọ de ni yẹn. I na di nẹ. Ẹghẹ na mẹ mu a dio, first day nọ dio owa mẹ. I na ni gbe ẹghẹ na ma kue. I na si ae, I si ae na di ẹghẹ nẹ. Ọ i kpẹ kpẹ kpẹ, ọ i sẹ, ọ i be kpẹ, ọ i be sẹ wiki. I na call nẹ na ghe. Isesi wọrre nene. Na nọ bu ya. Nọ bu ko we. I na nọ bu ya te wọ ke la la yin ẹdẹ. I na tama ẹn emwi nọ sunu na. Ya send igho nẹ, nọ ya dio owa mẹ. Na do send ẹre 3000, nọ ya di. Ego okiri. Ego, I na send nẹ, I send nẹ gba, ọ na dee. Ọ i rre, ọ i rre, ọ i rre, ọ ghi yẹn dee nẹ around 5, ẹdẹ mu nẹ ọ ghi yẹn wa dee. Imẹ ya tama ẹn. Ẹdẹ mu nẹ na, wẹ a ye yin obọ ya rre, ọ ghe, imẹ ya mu, ọ ya dee. Ọ i rre, I na le vbe nẹ, okpia ne ọ ma mẹ hin, mẹ je vbe okpia nẹ ma. I na mu a rrie kina Indomie, I na di Indomie, ọ na ghi yan rrie izẹ, I na tama ẹn, ẹdẹ mu nẹ iran izẹ, ne I wa la Indomie ruẹn. Ọ ghi ma ni di Indomie, I na ghi wẹ idẹ ruẹn, ọ ghi yan wa rrie bread vbe mineral, vbe eko, I ya dẹ nọ na yi. Ọ i ye nẹ, I na gia ẹre. I gia ẹre, I na vbe rhie igho nẹ 5000, I na rhie 5000 na rrie owa. Ọ i sẹ owa, ọ i sẹ owa. Ọ ghi wẹ ni, ọ ma ku mẹ guan vbe evba, ọ ma tie ẹbọ mẹ, e no curse me for that place, e no curse me. E reach house, e dey call, ọ na tie ẹbọ mẹ, ọ ghi mẹ, yẹn a nọ mẹ gbe mẹ rhie ni yẹn. Mẹ ma, ogun ọ gbe mẹ, many things. Me wan die. Me no better. Me wan die, me no pass this year. Ọ ghi ghẹ tie ẹbọ, ọ wẹ me dey smell body odour. Na me say, na say wetin? I beg am, beg am, beg am, say he wan block me. Nothing. Mudia, mudia, mudia. Wẹ gele smell a body odour. No. Me body odour, imẹ wẹ na wẹ. Me get wetin me take dey rub, I no get body odour. Na that girl get body odour. Na me say leave am, me say leave am, the girl, since that day, me and the girl no dey talk. One day, I don get money, one day, the girl message me. And who were that collect? The girl message me, exactly. He say, me say, that him friend dey control am give me. I send that one 3000. E be like that one tell am, that your friend, that time audio, he send me 3000. Na the girl call me the next day, say, how far? He say, how far? He dey see me, he dey see my phone. Na wetin? And you wey block me since then. Na me wan, wetin cause am? Me, our two dey again. The girl say, na no vex, you no know wetin dey worry am, you no know wetin eat am. Nothing, you wey curse me, curse my family. Now you dey beg me, me send you money. Na me say, na say, any money you wan pay me, me no get money to give you. Now you dey come, fetch your money, say come for that side. You wan come, I go give you the money. He say no, he say he no wan try now. Na he no wan try, the girl say, for there, for me no dey talk to, na the girl block me again. Since that day, me and the girl no dey talk. I na mu ati ogua. Wẹ nọ sunu, ọtẹn mwẹ na, ọtẹn mwẹ na, nọ yan afa na na. Ọtẹn mwẹ nọ yan afa. Ọ vbe dọkpa, mẹ i ke church ni yo. Ọrẹ akpata wẹ ni. Ẹghẹ mẹ sẹ ya akpata, I ke church ni de. I ke church ni. E church mẹ gha jo, e church I ka jo vbe akpa side, I ma ni, church da ba sun. I na jo, I jo. I gha de ghe na call di mwẹ yẹn die, yẹn wa die owa mwẹ. I ya tama ẹn na ghe, egbe mẹ je, mẹ zobọ ya zobọ nẹ, ya nẹ te no. I zobọ nẹ na, I na mudia, I na call nẹ ye kunu je, ọ i yẹn ke igọ de. I na ghe wẹ izọ reach, ọ ghe idọ niẹn, idọ niẹn te. Imẹ ya mudia, ọ i kpẹkpẹ, I na ghe, ọ kpẹkpẹ mẹ mudia, ọ i kpẹkpẹkpẹ, I na ghe wetin. Ọ ghe, I na ghe call ẹ, I na ghe call ẹ. You wan call na, in fact, I dey wait for you, say me dey inside sun, I no see you. Wetin dey happen? Ọ ghe nothing. You no see, since, me, I wan comot o, ọ ghe wait na, wait na. Me ya do, ọ i kpẹ na do mudia. I ghe ọ ri ogbe ke te dede. Me sa te no re gọrọ ti. Ọ i sẹ kini je na, wetin na, you no get money, gu yẹn vbe ẹvbo, me ya ye. Ma na do la moto. Iran vbe ọsiẹre ni mẹ ta na, ma na la moto. I touch ẹre, I touch ẹre wi moto, ọ na gba mọ obọ yin. I na wetin, ọ ghe nothing, ọ ghe na people dey inside moto na, you no be my girlfriend. Ọ gba mọ, I na rhie ẹghẹ nẹ, mẹ sẹ Iwayoson, I na call ọtẹn mwẹ na, nọ yan gba na, yo, mẹ I la wa ghe nọ, re Sapele road. I na call na, I pa, I na ghe pa do mọ, I na ghe ma vbe ghe mẹ rẹ, Iwayoson, la, wa vbe ti do pick mẹ. Ọtẹn mwẹ na mu moto Lexus. Ọ na do pick mẹ. Ọ i pick mẹ, I sa ku ma ya mu a rrie owa, mẹ i sẹ owa. Okpia ne ọ ma mẹ hin, mẹ no be like that. Wẹ nọ sunu, I na, ne girl, ọ i rre, I na tota avbe fa, avbe ọtẹn mwẹ na ghi yan, iran ma ka ne girl. I na do biẹ mẹ, iran na gọ, ne girl ni mẹ ta na, ọ wo du sọn mẹ gbe. Ẹghẹ ne ọ diọn mẹ na, I na ta mẹ, I na go okpia, o di okpia. Na gha, uwa khẹ, na uwa khẹ okhuo mwẹ. Evbi ọkhan kherhe nọ, na gha ọ ta ye years nọ je ma wa wa believe. Ọ tama mwẹ ne years nọ je fọ. Na gha wa wọn, na gha years nọ 20 years. Ọ da gba 20 years na. Na we don wa mature. You don mean. You don je in the first. Ọna, ọ i kpẹ. Ọ i kpẹ na ye. Ọ i kpẹ in the first of you. Ọ i kpẹ kpẹ kpẹ, na ye ẹghẹ nẹ. Ọ na ghi yan rhie vbe a, ẹ na ghi gbe ne I ke, I ye da ke church rre na, imẹ wa call ne irẹn, imẹ wa call ne irẹn, I ye da wa ke church rre na. I na mu a rrie ima ne ọ rọ kpogbe ima, I na le Indomie, I na di Indomie eva, I na te de eva, ọ ghe eva bu gbe na, iyan kpa vbe te rhie eva fo. Ni de ẹge eva ba, I na dẹ iran na, ni ọ vbe lẹ na gie ike nọ, iko ni mẹ na lẹ. Ọ i lẹ nẹ, ọ i ye nẹ, I na mu ike ọta, I na de mineral na yi. Ọ i ye mẹ na gua rre vbọ. Ọsiẹre na lẹga, ọ ye emwi iran vbe ọsiẹre plan nẹ. Ọ i ghẹ lẹga lẹga, iran na lẹga. Ọ i lẹga lẹga, I na tama ọsiẹre na ghẹ, abeg, first give me chance. First give me, I na ghẹ, no be you I want, na my girlfriend I want, na ghẹ, first give me chance. Ọ ghe no, ọ ghe no. Na you first give me chance. Ọ ghe no, ọ ghe no wan give me chance. Na me say, vex. Me vex, na me go call that my brother, he come here, he follow here, na me call am say, "Brother, wetin this girl dey do? I no like am." Na my brother carry am come, and na my brother give am malt. That him friend there, na that one go parlour. And the malt no wa. E malt nọ wa, ọ wa ko, ọ na mu yan na yi. Ọ i wọn ni, ọ i wọn ni malt nọ na re pa na juice, iye na re pa do. I na gue ne girl wo, I na biro gbe. Ah! I biro gbe na tama na ga fa, na ghe, "Wetin me want, me need that today, na ghe, I want sex." Ọ ghe wetin, ọ ghe wetin be sex? No sex. Ọ ghe wetin be sex? Na say, ọ ghe wetin be sex? Na say, ọ ghe our two never marry, me wan first sex. Na say, wetin dey worry you? Na say, wetin be you come? No be sex. Ọ ghe nothing, ọ ghe nothing. Yeah, you no want sex today. Na money you want. Na say, na money you want. Na say, me no wan fuck you today. 1 naira no give you. Okay. When I don first do you this thing, one day you come my house, you don give me, say, I no give you money, you no fit say for Everyone, first mistake is no. I don tell another time, tell me, okay, another time, tell me, okay. Ọ tama mwẹ now, time no so, no time now, you wetin. Okay, you get something for body now, you tell me that thing. Okay, you get, you wan tell me now. You wan tell, you know why that for me, you get period for body. Ah, period. Na my brother, na my brother tell me, na my brother tell me, ọ tama mwẹ na tama mwẹ, ọ tama mwẹ na tama mwẹ ni, iran na force mwẹ, iran wẹ. Ọ tama mwẹ na ghe, wẹ, wa wẹ, ọ ya mo bia ya tọ. Mo bia ya tọ. Ya kwa dan. I do this thing na, ọ tama mwẹ ya ke de do wẹ. Ọ be ti mu destiny mwẹ, I do be ma wa ko. I na, if I kiss you, my power kiss. I no fit die for that one. You kiss, oh, kiss, kiss, kiss. Let me get say you want to. Then I tell you go there, beg, beg. I know, 4000 na ye. Ah, dey manage. Even ye ne, even ye ne. Ọ na pariwo gba. Ọ tẹ wọn vbe a ni motor jump, ọ tẹ wọn kpa nọ le ma na ba nọ mu jump, ọ ni motor jump. Ọ yi jump ne, iye na bia. Ọ yi jump, ya ba sẹ nọ, ọ yi jump nọ, na bia wẹ video wo gbe mẹ ma gun. I na ni ye video. Ọ na de lala yi. I na di ẹgẹ nẹ. Ọ yi wa so gua, ọ yi wa so gua, ọ yi wa sẹ ogun ya vbe bọ, ọ yi wa so ogun ya vbe. Ọ wa ke ba ni kpe vuẹ ro ti gun vbe, mẹ ma gha rọ da. Ẹni mẹ ya la, ẹni mẹ ya la, de ka di ya la, ọ la. Ọ ghe, me, wetin me do me, wetin me do am, wetin me do am, I no like am, I no like am, ni me wu yẹn, yẹn ma like, mẹ na ya tama mwẹ, ọ tama mwẹ, mẹ na ya na yẹn, mẹ na ya tama ọ tama mwẹ, yẹn mẹ. Iye ni period. Ya gun aberi o. I na ghe emwi ni mẹ ni di wẹ mu mẹ. I na ghe wo kẹba ọgua, ẹ tama mwẹ emwi nọ rẹ egbe. I tama mwẹ wu rria. I na ghe emwi, egbenu de ni, u tama mwẹ wu rre. I tama wẹ, u na tama mwẹ ghe ẹ rre ẹdọ vbe a miẹn egbe. U ma ta, ne u ma ta na wi igho wa do ya yi. I na ghe ẹ gha ko kpia, I mẹ pity mẹ, ẹ gha ko kpia, okpia vbe owẹ ni ọ rrie wan na na ni wu. Ọ tama mwẹ na ghe miẹn fo, miẹn fo. Ọ ma na ghe, u ya te phone okhuo nẹ, I si a nọ rria khian. No be that phone na mẹ ko biẹ, life ọghẹ nọ. Ẹ life mẹ na, I na rhie phone na cha mwẹ. Ọ na kpa rre, ọ na tie ẹbọ mẹ. Ọ i ghẹ tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ mẹ, I na rhie ẹghẹ nẹ. Imẹ i gha khuẹ, mẹ eva mẹ i gha call. Ẹdọkpa wa gbe wa call mwẹ, wẹ I dey school, wẹ me send am 2000. I na, I no go there, I wan go US. 2000 ma miẹn. One 2000 no see. 1 naira no do. Ọ na sẹ that kind of package gu mwẹ, I na miẹn. 1 naira, I ma miẹn ni. Ọ i ghẹ, the about all this up in me, that 2000 no ma see am, no ma send me, I gha do am. I gha no ma come out, na US I dey go so. I ghẹ tama, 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 ọ na wan. See that day, I gha call, mi a to gbe message, I give me to reply me. Imi a mu ebu, ebu ọghẹ ne ọ tiẹn nọ, ọ na mu ye DP, ọ na mu ye DP, ọ na mu ye WhatsApp, I na tama mwẹ na gha fa. Na gha fa, na ghe this boy you put for WhatsApp, no. Na your boyfriend. Ọ ma reply mwẹ. Ọ na, ọ miẹn mẹ, ọ miẹn vẹ ro te ni gbe ni. Ọ ma reply me. He no reply me, he view, he no reply me. I na tama mwẹ, ọ gbe reply mwẹ, a tie body that is. Ẹgẹ ni, ẹgẹ ni, ọ i rhie ogua mwẹ, I lele ẹre, I rhie igho nẹ. Ọ moto, I moto rhie egua, I moto rhie igho nẹ. I rhie igho mwẹ ẹkẹdan, ọ na kpe mwẹ ẹse. I kua fian ogbe ota ne iran ya ma fian ogbe. Iran ma fian ogbe. Okhuo ne ọ fian, ne ọ fian ẹvbo igho. Okpia ne ọ fian, okhuo ne ọ fian ẹvbo, ọ na fian odede, igho odede okpia. Okhuo ni tọ. Ẹtọ, okhuo na gu, okhuo na gu. Okpia nọ rhie pi, okpia nọ rhie igho ladian ẹtọ kọn. Ọ vbe rhie isi nọ ya rhie igho ne egẹ ni. Ẹna ke ine pi, ẹwẹn ne ya rhie, I rhie ẹwẹn nẹ, I rhie ẹwẹn, I rhie. Kangamarama kan vbe vwe Jihova re, kangamarama, Jihova kangamarama, kangamarama, Jihova kangamarama, kangamarama, kangamarama kan vbe vwe Jihova re, kanga, Jihova kangamarama, Jihova kangamarama, Jihova kangamarama. Jihova kangamarama, kangamarama. Hallelujah, oh Jihova. Ramọ diọn. Hallelujah, oh Jihova. Ee, oui madam. Kojo. Ai, wẹ nọ zọ ọghe mwẹ yin na. Awo, wẹ ni tie wẹ re, but amọ diọn. Iji ka tama wẹ vbe dere wẹ ne uwẹ ya wẹ mwẹ avbe house boy na. Ah, o te Asake for that matter. Ẹ winna ne imẹ rre ba na khian. Oghe ire wa khuẹ ẹdẹ ne ọ rre na, ọ wẹ ma na treat wẹ nian. Iye wo ni do rre ra, ẹ gia koko ahian. Wa koko ahian, si mu tu ẹ re. Oh, we need my dining table. You, ma, make time, madam, whether we dey make casting. Lakole, gakia. Ah, is that a spoon? But the time we you got casting. Tu si no, gakia. Gakia, ah, ndo ye re.